بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو تربت ءِ توار مراگش برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں، شما ہر جاہ ہر کجا ات وش و آسودگیں زندے بگوازینات ءُ ما دعا کنیں کہ رب ذوالجلال ءِ گوما کہ اللہ شمارا آسودگ بکنا، اللہ شمئے غم و پریشانیاں دور بکنا و غم و اندوہانی آماچ مبات ءُ وش و آسودگیں زندے بگوازینات ءُ اے دیوان پہ شما سمبھینتگ و ہر داتگ جلیل احمد بلوچ ءَ و من شمئے کستر قدیر واحد۔ دیوان ءِ تہا بہر زورگ ءِ ہاترا شما مئے گوما کمکی کت کن ئے، وتی دستاں مہ پلیت، مئے نمبر انت 03212551878 ءِ سرا۔ اے نمبرانی سرا کہ شمئے ٹیلیفون کاہاں گڑا دیوان ءِ براہ جوڑ کنگ بنت۔ و اے مئے دیم پہ دیم نندوک مروچی مئے تکنیکی کمکار و مئے کیپٹن جاوید صالح بلوچ انت۔ و ہمے دابا انجینئرنگ منیجر نصرت اللہ بلوچ انت۔ سرجمیں پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ مروچی ذوالقعدہ ءِ 24، 1443 ہجری انت و مروچی جون ءِ ماہ ءِ ہم 24 تاریخ انت، 2022 ءِ سال، روچ مروچی جمعۃ المبارک ءِ روچ انت۔ چوشکہ دیوانانی تہا ما کائیں گپ و گال ہم کنیں، وتی گوہریں دانکاں ہم پہ شما کائیں و سماریں و جہد کنیں کہ گوہریں دانکاں مرچی ما شمارا بگوشیں گوں و چوناہا جمعہ ءِ بابرکتیں روچ ءِ درگتا ہم ما شمارا گوشیں گوں کہ جمعہ یک بزرگیں روچے و اے روچ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بنی آدما یک مستاگے ءِ گونگا زانگ کت۔ کتہ کہ اے روچ ءِ توکا شمئے دعا قبول کنگ بنت، بلے آئی ءِ گیشینتگیں وہد و پاس نیست انت۔ تاں اے روچ ءِ درگتا منا و ترا کہ استیں بارگاہ الہی ءَ دست وتی برزات کنگی انت و دعا لوٹگی انت کہ اللہ تبارک و تعالیٰ منی حالتا شر بکن، قوم ءِ حالتا شر بکن، چاگرد ءِ نندوکیں مردمانی حالتا شر بکن، مہنگائی و گران بہائی ءَ ہلاس بکن و مارا کسے آسودگیں زندے گوازینگ ءِ نیمگا ببر۔ و اے روچ ءِ توکا یقیناً نمازی مردم، ما پنچ وہد ءِ نماز ءَ کہ کنن، تاں اے روچ ءَ جمعہ ءِ نماز ءَ ما مسیتاں کہ جامع مسجداں ہمودا منڈینگ بیت و ہمودا مہلوک روتیں جمعہ ءِ نماز ءَ وانیت، جمعہ ءِ نماز ءَ چہ رند دعا ہی بی و خصوصی دعاہانی توکا بلکیں کلیں عالم انسان یات کنگ لوٹی۔ ایشی ءِ توکا اللہ تبارک و تعالیٰ گوشی، کنجوسیں مردم ہمائیں کہ من رب ذوالجلال ءِ کرا دعا نہ لوٹیتیں۔ اللہ رب العزت ءِ کرا اگاں من تو کہ دعا نہ لوٹیں، اللہ ءِ خزانہ یقیناً مئے گوشم واسطہ پچیں۔ اگر من تو ہرچ دعائے بلوٹیں، اے ٹوٹلیں دعا قبول بنت و من تو اگاں بہشتا رویں، جنتا رویں، یا کہ منی تئی سرا آپتے بیتیں، ہمے دعاہانی برکتا ہمے چیز ختم بوت کت کنا، یا کہ جنتا منی تئی واسطہ، نیوگ و شریں درچک ہم جوڑ بوگے سبب بوت کت کنا۔ پمیشکا من تو کنجوسی مکنیں، رب ذوالجلال ءِ کرا پہ وتا، پہ دگراں، پہ عالم انسانیتا دعا بلوٹیں۔ پہ بیماراں دعا بلوٹیں، پہ نیست و نیزگاراں دعا بلوٹیں، پہ پریشان و بدحالانی واسطہ مان تو دعا بلوٹیں۔ جی ہو، امید ہے کہ شما دعائے لوٹگا وتی دستا نہ پلت و دعا لوٹے عالم انسان واسطہ، وتی واسطہ، وتی بلوچ راج واسطہ یا وتی چاگردے نندوکیں عالم انسان واسطہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آہانی زند و زندمانا پہ وشی و سلامتی بگوازینت و نادروہیں بیماران کسے اللہ تبارک و تعالیٰ آہانی نادراہی دور بکنت و آہانا وش و آسودگیں و تندرستیں یک جانے بدیات و وش و وش دل بباتاں، تندرست بباتاں و چہ بستراں چہ پاد بیاہاتاں وتی ہمک روچی زندا بگوازیناتاں۔ مرچی ما گپ جنیں کہ چاگردی ردا ما گندیں کہ پٹوکیں مردم بازاں کہ پٹنت و پولنت و چیزاں درگیجاں یا کہ پٹ و پول کنوکیں مردماں کہ آ پٹنت۔ انچو گوشے کہ بلوچی ء گوشنت کہ لہتیں مردم انچو پٹی کہ آئی ء ناپگ پورا گاریں یا کہ آئی ء بندیک ء سر گاریں، آئی ء گار کتہ ماہکاں پران دزموشیں۔ پمیشکا اے ڈولیں ہم مردم ہستاں و بازیں مردم گوشن کہ اے عادت ہما مردم ء گون بیت کہ آئی ء دستاں ننکی ء نہ بنداں و ننکی ء نہ بندگ ء سبب ء چہ آ پٹگ ء تہا ہادی بنتیں، عادت کننتیں۔ او اے پٹگ یک بدیں کردے۔ ما گندیں کہ ما دگرے ء لوگ ء اگہ برویں عادت منا ترا گون بہ بی، گڑا مان تو دگرے لوگ ء ہم پٹیں، بلکن بوت کت کن کہ آ اے پٹگ ء نہ وش بہ بیتیں۔ او اے یک بدیں، یک خرابیں یک حرکتے اور ایشی ء چہ مان تو بہ بچیں۔ اے مئے مرچیگیں بنگپ و اے مئے سرحال انت۔ اگاں ما زند ء عذاب ء بارا بگوشیں کہ زند پہ شما یا پہ ما، پہ ہر کسا یک عذابے جوڑ بوتا، ہمک رنگا، ہمک رنگے اے عذاب کسے ہمک رنگا وتارا پیش دارگا انت۔ اگاں ما بچاراں کہ بنی آدم گوشے ہنگران انت و ہر مردم زند ء قیدی جوڑ بوتا و وتی نام ء، وتی مقام ء، وتی زانت ء، وتی دید ء یا وتی احساس ء کہ کس چرے ہما قیدا چہ در اتک کت نہ کنت انت کہ چریشیا بے بہر نہ انت، و کس چریشیا چہ بے بہر نہ انت و ہمے مثال منی انت و ہمے مثال شمے ہم بوت کت کنت انت۔ بلے اے زندگی یک بلاہیں تجربہ ہے و تجربہ ء بازیں رنگ و دروشم بنت انت۔ تجربہ ء بازیں شکل بنت انت و کجام تجربہ ترا پختہ تر بکن، ترا کستیں شر بکن یا پختہ تر ترا بکنت انت، گوں زندگی ء مارشتاں بندیت و کجام ترا ناپختہ بکنت انت۔ منی دلا زند ء اے دراجیں ماہ و سالاں اگاں چیزے رسیت، گڑا آ یا ترا سوبمندی و شادمانی دنت انت یا ناکامی و بے سوبی۔ و اے دوئیں تجربہ انت و اے دوئیں زندگی ء بہر انت و سوبمندی و بے سوبی دوئیں زندگی ء پدراہیں حقیقت انت و پدراہیں بہر انت و ظاہریں بہر انت کہ ایش انسان ء را ماں انسان ء قالب ء پرینگ ء المی و ہژدری انت یا کہ ضروری انت۔ گوشنت کہ زندگی مرگ ء ابتدا انت۔ و زندگی مرگ ء ابتدا انت یا مرگ ء ابتدا انت۔ ء ہر روچ، ہر دمان، ہر ساعت زندگی بنی آدم ء کشان کشان ء مرگ ء نیمگ ء بران انت۔ و اے دراجیں یلوکیں سفر غم و اندو یا گل و شادمانی ء گوزان انت و روت انت۔ ء ہر ہاسیں مردم ء غم انسان ء غم انت و بنی آدم ء غمواری انت۔ انسان ء موت ء اے سفر برے وت انت و برے بے وت انت۔ و ہمراہی ء شوہازگ ء رندا انت۔ ہمراہی ء پہ وتا شوہازگ ء انت۔ کئے انت کہ گوں آئی ء ہمراہداری ء تیار بہ بیت انت؟ نہ سنگت، نہ چوک، نہ نماسگ، آ مدام تہنا روت انت۔ بلے موت انسانی زندگی ء آسر یا کہ آخرت انت۔ انسان ء آخرت انت و انسان ء انسانیت ایش انت کہ آ یک شریں وڑی ء زند بہ گوازینیت۔ و پمیشکا من اگاں بگوشاں کہ زند ء را کمے حیثیتے دیگ لوٹاں یا کہ زند ء را کمکے حیثیتے من دیستگ، ء گوشے زندگی چہ انسان ء کمتریں حیثیت ء مالک جوڑ بوتا۔ ء اے چیز استاں، درد و دور استاں۔ اگاں ما بچاراں کہ اے درد و دور ہم زندگی ء یک تجربتے، یک مارشتے گوشگ باں، ہستی، نیستی، پکر کنگ و وتارا ڈپریشن ء شکار کنگ، بلے اے دروہا کسیں زندگی ء بہر انت و چے ہستی یا چے نیستی انسان چو دریائے ہما موجا انت، انسان چو دریائے ہما چولا انت کہ تاں وہدے کہ آ زرا انت و زوراور انت، بلے ہست انت و اگاں مست انت، بلے تیابا انت کہ کیت انت ہچ نمانیت انت، آ تباہی کنت انت۔ ایوکا یک برمشے، یک دمانے، یک اداروکی وہدا کیت انت۔ گوستگیں روچاں ما بچاراں کہ ما دیست زمین ء لرزگے زرت، گڑا تئی افغانستان ء توکا 1000 مردما چہ گیش مردم بیران بوت۔ او اللہ تبارک و تعالی گوشی، موت ء واسطہ ہداروکیں وہدے ہم پکاریں، کس نہ زان کہ کدی مری۔ او ہر وہدا وتی واسطہ مردم در بگیج، او پٹ و پول بکن، شریں حیال بدار، گوں مردماں شریں دیوان بکن، او مردمانا زہر و قہر مکن، یا کہ کچلیں گپاں گوں آہانی گوما درشان مکن، آہانی گوما مدام گوں شریں، گوں شیرکنیں، گوں چاشنیں زبانا گپ و تران بکن۔ بلے برے برے مردم ہمے دلا کیت انت کہ درد غم انسان ء وجود انت و آئی ء نیستی آئی ء درمان انت۔ آ کہ غم ء آماچ نہ انت، بلکہ چو پدرا مہ بیت انت، بلے آ کہ ایشی ء درداں ماریت انت، آ کجا بروت انت؟ و سوال ہمدا کیت انت، ہوشتیت انت کہ آئی ء را کئے تسلا دنت انت و کئے آئی ء گوما نندیت انت؟ کئے آئی ء دردانی گوما شریدار بیت انت و کئے آئی ء درد ء درماناں شوہازیت انت؟ انسانیت یا انسان دو مہکمیں تیلاں گوں بندوک انت و دل ء روح ء فرق ہمیش انت، یکے دل انت و دومی روح انت۔ کہ ایشانی فرق ہمیش انت کہ دل ء درداں علاج ہست انت، اگاں کینسرے بہ بیت، کہ گھرے بگپتے، بلکنا درمانے در بیتیں، بلے روح ء کینسرا کئے علاج کنتیں؟ روح گندگ نہ بیتیں، روح انسان ء مستریں مڈی انت و پمشکا آئی ء دیمپانی ہم سک گران انت و ایش کشیتیں، رنجینیتیں مردمارا درد دنتیں، بے حسابیں غم ہم دنتیں و پہ بزگیں مردماں کہ استیں آ بزگ تر کنتیں و توبہ چریشی ء علامتاں، خدائی ہچ انسان ء را کہ استیں، آئی ء را چشیں قسمت مدا کہ آئی ء روح ء توکا نادراہی مان بہ بیتیں۔ روح کہ نادراہ بیتیں، یقیناً آ ہچ کت نہ کنتیں، آ ترت کت نہ کنت، آ ہر وہدا ہمے گپا جیڑی کہ من تہنا ہاں، من ایوکاں، منا نیستیں، من چون بکناں، من مراں، من بدحال باں، من اے ڈول باں، من آ ڈول باں۔ پمیشکا اے ڈولیں مردمانا منا ترا کستیں وہد دیگی انت۔ و گوشداریں یک پربندے، پدا کائیں گوں شما حال احوال کنیں۔ روکیں چراگاں کش کہ جبین آس و جمبور انت۔ یقیناً جوانیں مردمگری اللہ ءِ ہستی ءِ نیمگا بزاں عقیدہ، توحید، انسان ءِ تہا جوانیں مردمگری یے ودی کنت۔ و سلیں گپاں انسان در کیت انت۔ انسان وتارا شریں کار گپت کت کنت انت و دومی ءِ نیمگا بزاں واز و نصیحت و کت کنت انت، پرچا نہ کنت؟ و آ کسی پشت گوشیا بالکل مہ کنت انت و کسی ءِ ہیبانی درگیجگے شوہازا بالکل مہ بیت انت۔ اگن دو مسلمان ءِ میانا زہری و قہری یے یا جنگے بہ بیت انت، گڑا آہانا صلاح کنگے جہدا بکن۔ گوشنت کہ انسان ءِ دوستی گوں اللہ ءَ ہمینچک محکم بہ بیت کہ آئی ءِ زند ہمینچو پلگار بیت۔ اللہ ءِ نزیکی انسان ءِ مستریں وشبہتی انت۔ او کسہی، بلکنا دروشما ما بچاراں، یا کہ کسہانی توکا ما گندیں کہ ما گوں اللہ ءَ کجا رنگا نزیک بوتگیں یا کجا رنگ و دروشما کسیں گوں اللہ ءَ نزیک بوگے، مئے در وسیلہ ہستنت۔ گڑا آ اللہ تبارک و تعالی گوشی، تو ہما رنگ و دابا کسیں گوں ما نزیک بوت کت کنے کہ تو منی احکاماتا مننے۔ او اے و کسی کار نہ انت کہ مردماں محمودا، بزاں مردماں محمودا ہمے پول کت کہ مردم دگہ باز انت، بلے تئی نزیکی حب گوں ایاز ءَ، ایاز ءَ پرچا باز انت؟ گڑا ہمے گپے ثابت کنگا محمودا ہمے جار پرینت کہ مرچی ہر کس چہ منا یک لوٹے و تماہے کنت، گڑا من آئی ءَ را پیلو کنگ ءِ وتی وسیں جہد ءَ کناں۔ ہر یکے ءَ تماہے، واہگے درشان کت و درشانت، گڑا ایاز ءِ باریگ ات، گڑا پاد اتک، محمودی گلاش کت کہ من واجہ تئی جند ءَ بزاں تئی نزیکی ءَ لوٹاں، دگہ ہچ تما من ءَ نیست انت۔ و گوشگ ءِ مول و مراد ہم ہمیش انت کہ وہدے کہ اللہ یکے ءَ را دوست بیت انت، اللہ کہ یکے ءَ را دوست بداریت انت، گڑا آئی ءَ دگہ کسی دوستی ءِ حاجت پشت نہ کپیت انت، بلے گوں اللہ ءَ دوستی ءِ لہتیں شرط و لہتیں شرائط بنت انت و آ ہست انت کہ ایشانی پیلو کنگ ءَ گوں اللہ ءَ نزیکی ءِ راہ و درچ بنت انت، گڑا بنی آدم گوں وتی واجہ ءَ چون نزیک بوت کت کنت انت، آئی ءِ واستا آئی ءِ احکاماتاں بہ منیت۔ برادراں، چونکہ مرچی ما گپ جنگ ءَ ایں گورپٹ ءِ بارہ ءَ یا پٹ و پول کنوکیں مردمانی بارہ ءَ کہ پٹاں، تو گوشے کہ آئی ءِ چیزے گاریں، آئی ءِ ناپگے گاریں، او آ کسیں پیشکانڈاں، پتینکاں پٹاں، لوگ ءَ کسیں اینگر آنگر کناں، الماری ءَ پٹاں، اے چیز ءَ پٹاں، آ چیز ءَ پٹاں، بلے آہانی بندیک ءِ سر گاریں۔ بلوچ ءَ ادا ہم گوشتہ کہ گار کتا ماں ہاکاں پر انت دزموشے۔ نوں اے پٹگے جند ءَ شما چون گندے کہ چاگردی ردا بازیں مردم ہستاں کہ دومی ءِ چیزاناں پٹاں یا وتی لوگ ءِ توکا ہر وہد ءَ بچا آ پٹ و پول ءِ توکا ایں، آ پٹگ ءِ توکا ایں، بلے آئی ءَ را آئی ءِ چیز نہ رسگا ایں، آ کجام چیز ءَ را لوٹگا ایں، آ کجام چیز ءِ واسطہ پٹگا ایں۔ بلے بازیں مردم گوشاں کہ ننوکی ءَ آئی ءِ دست نہ بستگاں، پمیشکا اے دست نہ اوشتیں مردم گوشگ بنت انت و پٹوکیں مردم گوشگ بنت انت۔ اے ردا یک ٹیلیفونے گوں ما جڑتا، چارانی کہ چہ کجا چی و چے گوشگ لوٹیت انت۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، انور بلوچی نوکر گپ ءَ در۔ جی، جی، انور جان، انشاءاللہ باندا مئے شنکاری مزنیں بحال بیتیں۔ انجینئر محمد زبیر صدیقی صاحب اتکگ ات انو منی کرا پروگرام ءَ چہ پیسر، گوشتے کہ ما اے چیزا را جتا، انشاءاللہ ما جہد کنیں کہ کم و کار استیں، بلے باندا دہا تک ما بحال کننے و شنکاری بحال بیتیں انشاءاللہ۔ جی سر، باز وشیں گپے و مرچی مئے دل باں باز وش بوت و اے گپ ءَ را مارا دا، یال ءَ مارا دا۔ جی، جی، مستاگی و ترا پراں، آ دگہ ہبرے، بلے نوں مرچی ما گپ جنگ ءَ یک بن گپے ءِ سرا۔ انور جان، مئے بن گپ ایشیں کہ بازیں ما چاگردی ردا گندیں کہ بازیں مردم پٹاں، تو گوشے آئی ءِ چیزے گاریں، چہ دگری ءِ لوگ ءَ برواں اودا ہم پٹ و لوٹ کناں، او وتی جندے لوگ ءَ ہم پٹ و لوٹ کناں، او وتی کتاباناں ہم یا کہ وتی پتینکاں کسیں پیشکانڈاں و آئی ءَ را کجام چیزے کاریں، اے چونیں عملے، چاگردی ردا شما ایشی ءَ را چون گندے؟ سر، مطلب بچاریں کہ ہمک انسان بی، اے چاگرد ءِ توکا وڑ وڑیں انسان ہستیں، لہتے مردم ہستیں کہ آ ہچ چیز ءَ مطمئن نہ انت۔ بلے۔ ہرچی کہ آرا خدا داتا، اے قسمت آر داتا، مطمئن نہ، ہر چک ءَ پٹ لوٹے یا کہ دگہ جاگہ یا لوگ یا کہ دگہ ملکے یا دگہ جاگہ پٹ لوٹے شوازاں کہ ہرچی کہ مار ربا داتا، مارا چریشی ءَ چہ گیشتر انگا برسی۔ بلے۔ و ہرچی مئے کرا چہ است گیشتر بی۔ بایدگیں ایشی کہ و انچو گوشگ کہ نصیب ءَ چہ گیشتر اور وھد ءَ چہ پیسر انسان ءَ ہچ چیز نرسی۔ باید ہر چیز کہ ترا پاکیں رب ءَ داتا و تئی کرا استیں، بس ہمیشانی قدر و قیمت ءَ بکن۔ جی، جی۔ و زیادہ پشت ءَ بہ ماتا، چہ زیادہ شوہاز ءَ بہ، وتی وھد ءَ وتی زندگی ءَ خراب مکن۔ ہر چی کہ ترا پاکیں رب ءَ تئی نصیب ءَ ترا داتا، ہمیشاں گوں مطمئن بو، ہمیشاں گوں وتی زندگی ءَ گوں بہترین وڑے ءَ گوازینگ ءِ جہد و کوشش ءَ بکن۔ جہد و کوشش ءَ بکن۔ بالکل صحیح گوشگ ءَ۔ اور ہرچی کہ اللہ داتا، آ تئی بہت ءَ ہمیشاں و ترا گیشی دات کت نہ کن۔ اور تو گیشی دات کت کن، بلے تئی بہت ءَ کہ ہمینچو لکھتا، اے ہمیشاں۔ اگر تئی بہت ءَ ہشکیں نانے کپتا، اے تئی بہت ایں۔ اگر تئی بہت ءَ یک جوڑے پچ استیں، اے تئی بہت ایں۔ اور چریشی چہ گیشی ءَ جہد ءَ مکن۔ بلے ما پٹوک ءِ بارہ ءَ گپ جنگ کہ پٹوکیں مردم، پیشکانڈوکیں مردم ما گنداں کہ چاگرد ءِ توکا مدام بچا پٹگا ایں۔ تو گوشے ایشی چیزے گاریں۔ خاص کر کسانیں و بازیں مزنیں توکا ہم اے خصلت و اے بستیں۔ اے سر یک عادتے، یک ہیلے پہ منی خیال ءَ پرچہ کہ انچیں مردم آ چیز ہم مطلب موجودیں کرائیں، بلانکا بچے باری بچار اے کنڈا پٹگا، باری آ کنڈا پٹگا، آ بندیک ءِ سر پورا کول مردم نہ گاریں۔ یک عادتے انسان ءَ چیزیں انسان توکا مانے او ہستے مطلب در نہ تے چار چھوڑ بکا کہ جی، جی۔ اے ہما زندگی عمرے گوما گون گون روتیں۔ جی، جی، بالکل، بالکل صحیح گوشگ ءَ۔ لک منتوار۔ اردو دان بھی ہمے گپا جنا، بچہ بغل میں ڈھنڈورا شہر میں۔ بالکل صحیح۔ ہاں، لک منتوار آہگے گوں ما ہمراہداری کنگے، سلام دات کت کنے، فرمائش انت۔ جی، وش، وش دل بات، شمئے ہم دل ءَ اللہ وش بکنا۔ انور جان کہ مئے دائمی گلیں گوشداروکے، توار مئے اود سر بوگا نہ، بلے یوٹیوب چینل ءَ چہ مارا گوشداری۔ اے، ہمے دابا انو یک میسج اتکا، بلال بیار ءِ، بلال بیار گوشگا کہ من شمارا گوشدارگا آں، 3 و نیم تک من شمارا گوشدارگا آں، اے ٹیما چہ پد بلکنا منا کارے بہ بیتیں، شمئے پروگرام مارا دوست بیتیں۔ بلال بیار، تئی لک منت وار آہگے گوں ما ہمراہداری کنگے۔ ہمے دابا بازیں گلیں گوشداروک انت کہ دیوانا گوش ودارگا ہاں، بلے ٹیلیفون نہ جناں، گوشی شمئے نمبر نہ لگی۔ نمبر بالکل لگیتیں۔ نمبر زانے چون لگیتیں؟ او ما وتی موبائل ءَ چست کنیں، 03212551878 ءَ ڈائل کنے چون نہ لگیتیں۔ رشید ڈنڈاری تئی مس کال کیت، بلے تئی ما ٹیلیفون ءَ وداریگیں۔ اور رشید ڈنڈاری، من ترا اے سوج دیگ لوٹاں، اے کلاہ دیگ لوٹاں۔ اردیں کہ تئی ٹیلیفون کہ لگیتیں، اردیں کہ تو ٹیلیفون کہ کنے، کموکے وتی ریڈیو سیٹ ءَ ہان بکن اور ریڈیو سیٹ ءِ آواز ءَ سک برز مکن کہ پدا مائیک ءَ تئی کرا بیتیں، بلکنا تو وتی دیما ہما گوکاں گوشاں گوں وتی ریڈیو ءَ بکن۔ اگاں منی آواز ترا ٹیلیفون سیٹ ءِ توکا نیتیں، بوت کت کن لہتیں سیکٹراں وتی ٹیلیفون ءِ توکا آواز نیتیں، مردم ءَ را سر نہ بیتیں، گڑا ہمے سبب بوت کت کن، ہمے وجہ بوت کت کن کہ منی و تئی نزیکی مہ بیتیں۔ برحال شمئے ٹیلیفون مارا پکار انت، 03212551878 ءِ سرا۔ ہمے دابا کہ ما گپ جنگا اتاں، پٹوکیں مردم چاگرد ءِ توکا سک باز انت، آہانی سبب ہمیش انت کہ آ عادت کتا، آہاں ہیل زرتا، و ہمے سبب انت کہ آ پٹگ ءِ توکا ہر وہدا وتی جہداں کناں۔ یک ٹیلیفونے گوں ما جڑتا۔ جی، السلام علیکم، منی ہیالا عبدالرشید ڈنڈاری ایں۔ وعلیکم السلام، قدیر جان، منت واراں۔ جی، جی، عبدالرشید ڈنڈاری، گڑا تو منی گپانی سرا عمل کنگا ئے، ریڈیو چالو کتگ گوں؟ بالکل سر، ما آواز انچو سلو کتا، اگر تئی گپ مئے مرچی، بلے اے نیٹ ورک کہ من جتا، اے گپ صاف آئے گا مسئلہ۔ ہاں، ہاں، ادا صاف کہ نہ بچہ، اے دوئیں سیاد ایں نا، اے دوئیں یکیں نیٹ ورک ایں، پمیشکا کہ اتیں، یا دیگری درآمدے، اے پجن یاری۔ جی، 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 جی۔ تو مرچی ہمے پٹوکانی بارے گپ جنگا ئے۔ جی، جی، بالکل، بالکل۔ اے ڈولیں مردم کیونکہ آتے قدیر جان، جی، ما اے وڑیں مردم زانے چونے نے، اے وڑیں مردم اکثر دوزنا۔ تو مندے مردم با، اے دلے تو کامے دوزنا، سپیکی دیتی گڑا آتیاگا، لوگ یا پتری یا تیاگا یا رو یا دکانی رو، گڑا دست جنی کا۔ دست جنی کا۔ چاہیں گوانڈے زانگی بی، چاہے پیریں مردمے بی، یا ہمے، بلے۔ عادت کی چیز تو کت کا۔ بلے۔ گڑا آ ہمے وڑیں دست جنی کن پٹوان بکن، ادا چاری، او بچاری کجا منا چیزے دست بکی ماہی راستے۔ جی، جی۔ او ہما وتی چی عادت ءَ وتی مجبور ایں، ہما آئی چما بزوری یا چیر دیں یا چونے بکنی نے، گڑا ہمے سکیں بادیں عادتیں۔ سکیں بادیں۔ مئے چاگرد ءِ توکا اے وڑیں چیز دستے وانی، اے وڑیں چیز مردم کہ چیز توکا درد کا۔ بلے باز من دیستا سر، اے چاگرد ءِ توکا مئے اے وڑیں مردم سر دست کپی۔ بالکل۔ اکثر و بیشتر است۔ بالکل، بالکل۔ اے ڈولیں مردم ہم مردم ءَ را دپ کپیت۔ عبدالرشید ڈنڈاری، مئے و چوناہا یک سلسلہ ہم است، ما ہمے سلسلہ ءَ چتو چے پائدہ چست کنگ لوٹیں، اگر تئی ٹیلیفون ءَ زر مان، گڑا ما کنٹینیو کنیں، بلے ترا ما جست کنگ لوٹیں، آ سلسلہ انت کہ مئے ریڈیو ءِ گوشداروک و آئی ءِ گوما تران نا، ما وتی ریڈیو ءِ گوشداروک ءِ گوما تران کنیں، اور تو وتی کسانیں پجارے بکن کہ تئی بنکی ہنکین کجام ایں، اور تو کجام ہنکین ءِ نندوک ئے و پدا تو کجا چہ چون اتکگے اور ریڈیو ءِ شوق ترا چون بوت اور کجام سبب بوتاں اور ریڈیو ءَ ترا چے داتا، اے بابتا ہم گپ و تران بکاں۔ جی۔ جی قدیر جان، منی ہستیں بنکی جاہ و خیر مس پیسرا منی و پت یک ڈرائیورے بوتا، آ و ہمیدا تربت ءَ ایکٹنگ بوتا۔ جی، جی۔ چی ءِ ڈرائیور بوتا؟ چیزے مدت ءَ چہ پد گاڑی ٹرکانی ڈرائیور بوتا، بسانی ڈرائیور بوتا، چود بعد پدا گڑا منی پت ہستیں دبئی ءَ شتا، دبئی ءَ گرئگا۔ پدا گڑا منی پت چداں چہ لڈتا و مارا برتگی ڈنڈارا، اودا پرچا کہ آئی ءِ برات مردم بوتگ، گڑا ما ڈنڈارا وتی پرائمری و وانگ بھی ہمودا ہمے بندات کتا۔ بلے۔ ڈنڈار پرائمری اسکول ءَ۔ بلے، بلے۔ او پدا پرائمری ءَ چہ بعد پدا گڑا مئے اسکول اودا بوتا پرائمری، من کہ پنچ پاس کتا، شش ءِ واسطہ ما اتکگوں آپسر ہائی اسکول ءَ وانتا۔ بلے، بلے۔ ادا کہ ما اتکگوں پدا، گڑا مئے اسکول استیں مڈل کنگ بوتا، ما پدا دوبارہ شتگوں اودا مڈل ءَ ہمودا ڈنڈار ءَ وانتا۔ بلے۔ او مڈل ءَ چہ بعد پدا ما میٹرک ادا ہم آپسر ہائی اسکول ءَ ہمدا کتا۔ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ جی۔ ریڈیو ءِ شوق ترا چون بوت؟ ریڈیو ءَ گوما تو چون لچت ئے؟ قدیر جان، ریڈیو ما ہستیں آ ٹائم ءَ کہ کسان بوتگوں، من یات بی 90، منی کلا بی 92 یا 93، بلے ہمے دوران ءَ ما کوئٹہ ءِ پروگرام گوش داتگ، آ ٹائم ءَ ہستیں نام جان تک نام بوتا مدیری، سیوتا ءِ پروگرام۔ او سہب ءِ سرا سنج پروگرام بوتا، ہمے ڈاکٹر بیزن صبا بوتا، منیر مومن بوتا، ایشاں بھی پروگرام کتا، ما ایشانی بھی پروگرام گوش داتگ۔ کوئٹہ ءَ من باز ہستیں ریڈیو شوق کتا اور بی بی سی بھی گوش داشتا، پرچا کہ منی پت بوت، ناکو بوتگاں، ایشاں اکثر ریڈیو گوش داشتا اور من ہمیشاں چہ متاثر بوتگاں، ریڈیو منا بھی شوق چڑھتا۔ اولی رند ترا ریڈیو سیٹ کیا داتا؟ پتے ریڈیو سیٹا چہ گوش داشتا، اگاں نہ وت وتی زراں چہ بہا زرتا یا یکے ناکوئے کرا لوٹائینتا، چون کتا؟ جی، ریڈیو منی پتے وتی بوتا، پتے کرا کہ بوتا، پیسہ گڑا کہ پتے موجود نہ بوتا، گڑا من ریڈیو ءَ پٹ کتا، من گوشدارگ بندات کتا۔ بلے، بلے۔ من گوشداشتا، چمودا چہ من ہستیں شوق چڑھتا، پدا ما ادا تربتا کہ اتکگوں، یک ٹیمے حمید شاکر صاحب ہستیں، ہما پی سی ایل این دور بوتا، پدا حمید شاکر اوہو، تئی لائن را بوت۔ تئی گوشگ ءِ مقصد ہمیشہ کہ حمید شاکر صاحب کہ ہستیں تربت ءَ مراگش کتا، شمئے ٹیلیفون، ہمے شمئے ٹیلیفون ءَ ہم بہر زرتا گوں، گوش داشتا و منا باز وش بوتا کہ آ نیم کلاک یک پروگرامے بوتا، آ ہم سکیں کوہنیں قصہ ئے۔ اگاں ما بچارن کہ مرچی ءَ چہ 15، 20 سال ءَ چہ برزے گپا جنگا انت کہ ریڈیو تربت ءَ ہم اے وڑیں پروگرامے کتا، شمئے ٹیلیفون۔ کہ آ ٹیلیفون توکا واجہ حمید شاکر صاحب ءِ جندا اے پروگرام کتا و مردماں کہ استیں ٹیلیفون کتا، پی ٹی سی ایل نمبرے دیگ بوتا، یک بن گپ و یک سرحالے سرا گپ و تران بوتا۔ چونکہ عبدالرشید ڈنڈاری گوشگا ات، باز وشیں گپے جنگا ات کہ آ مردم کہ پٹ و پول کنتیں، آ کہ پٹ و لوٹ کنتیں، آ چیزا بلکنا اے ڈولیں مردمانا من گوشگا ہاں، گوشگ ہمے لوٹاں کہ اے ڈولیں مردم بزاں دز نفساں، آنی نفسے توکا دزی ما و آ لوٹن کہ مارا یک انچیں چیزے دست بکپی، ما آئی را بزوریں ببریں۔ ہر وہد آ پمیشکا پٹ و لوٹے توکا انت کہ یک انچیں چیزے منا برسیتیں۔ بالکل، اے ہم یک وجہے بوت کت کاں یا کہ دومی وجہ دگرے ہم بوت کت کاں۔ عبدالرشید ڈنڈاری کہ باز وشیں اندازے گپ جنگا ات۔ جی عبدالرشید ڈنڈاری، منی ہیالا زر ہلاس بوتاں آئی۔ جی، آئی تقریباً ہمے وڑ بوت جاور، نگیگ بوت نے۔ جی، جی، تو ہمے گپا کنٹینیو بکن کہ تو تربت ءَ اتک ئے، حمید شاکر گوش داشت، آئی کجام پروگرام ات؟ جی، آئی پروگرام منا سک باز پسند بوت، پرچا کہ آئی توکا ہمے بشیر مزاری خاص کر سک باز گپ جت، ما چریشی ءَ سک باز مارا شوق کر، ما بھی فون کتا آ زمانگا۔ بلے، بلے، بشیر مزاری ئے، بشیر مزاری ئے ہمے ڈائیلاگ سک باز وش بوتا کہ واجہ حمید شاکر، اے آوارہیں کچکاں مارا کشت و ایر کو۔ تعلقداریں محکمہ ہاں بگوش کہ ایشاناں بلی زوتاں چہ زوت کشیتیں۔ جی، آئی باز وشیں گپ جتا، باز ہرچی مزدے ہر جیڑہ ءَ گوں بوتگ، چپ ءِ پروگرام بوتگ، گڑا ما دیوان بوتگ، منی کزن بوتگ، ما نشتیں، ما زانتگ بشیر مزاری پروگرام کنت۔ جی، جی۔ اگہ فون کن گڑا ہر یک جیڑہ ءَ لازمن گونے۔ لازمن گونے۔ آ پروگرام سک باز بوتگ، جی، پدا بیگہ ءَ پروگرام بوتگ 6 بجے ہمے ناکو کلگی بوتگ، آئی بھی پروگرام منا سک باز وش بوتا۔ تربت ریڈیو پاکستان ءَ شما گوشداشتگ۔ جی، جی۔ تو ریڈیوانی پروگرامانی توکا فرق و تپاوت چی گندے؟ کوئٹہ پروگرامانی توکا چی شری بوتا؟ تربت ءِ پروگرامانی توکا چی نزوریاں؟ ایشاں شما چون گندے؟ جی، کوئٹہ پروگرامانی توکا پرچہ کہ اودا ہمے اگہ سال کہ بوتگ، ہمے سال ءَ چہ پد آیانی توکا نوکیں طرز، نوکیں رنگ آرگ بوتا۔ آیانی توکا کسمانک پیش کنگ بوتگاں، ہما ڈرامہ کہ بوتگاں۔ انچیں پروگرام بوتگاں، یک یکے ہما کہ کلاسیکی بوتگاں، کوہنیں شعر شاعری بوتگاں، آ بھی پروگرام کنگ بوتگاں، بلکہ مختلفیں پروگرام آئینی بوتگاں، و ادبی ہم پروگرام آئینی توکا بوتگاں۔ بلے انونیں وقت ءَ است اِنت، ہمے تربت ریڈیو است اِنت، باز وش کنگ ءَ اِنت، باز شریں پروگرام کنگ ءَ اِنت۔ بلے، بلے۔ بلے گیشتر ادا صرف ہما میسج وانگ ءَ بوھگ ءَ اِنت، ہما پرماش کنگ ءَ صرف ہمے پروگرام چلگ ءَ اِنت۔ جی، جی۔ بازیں پروگرامانی توکا الوکیشن چہ تو یک رنگے مان کتا، دوہریں دانکاں، جی، یا جی۔ اے وڑیں رنگ مان کتا، تو پٹ پول کنے، جست پد کنے، ہما مردماں را آئی ذات، جی، جی۔ پد کنت یا جست کنے۔ اے بھی یک رنگے نہ تو ہر مان کتا۔ جی، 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 جی۔ آ دگہ پروگرامانی توکا منا رنگ گندگ ءَ مارا نیائیگا اَنت۔ بازیں پروگرامانی توکا تبدیل رنگی نہ اَنت، رنگے مان کنگ بیت۔ جی، جی۔ یک گڑا کہ آ سال نہ بنائینگ بیت، گڑا آئی ءِ کام مردماں را لائق وش نہ لگیت۔ بالکل صحیح گوشگ ئے، راست گوشگ ئے، تئی لک منت وار۔ ابید چریشی ءَ، اے شمئے لوٹ اَت کہ پروگرامانی توکا یعنی تہر مان کنگ بہ بی، انچو کہ گوہریں دانک مان کتا یا اے سلسلہ کہ ما شروع کتا۔ نوں تو مارا گوشت کنئے کہ ڈنڈار ءِ علاقہ ءِ توکا، ڈنڈار چنچو علاقہانی توکا بہر و بانگیں، چو کہ یک دو میتگانی نام من بلکیں بزاناں، رودینکاہن یا سگک اِنت، ہمے داب ءَ ڈنڈار، ڈنڈار جی۔ سر، ڈنڈار آخری ہستیں، آخر آخر کہ تربت ڈسٹرکٹ ختم بی، آئی ءَ را اودم شو مادگے کلات۔ مادگے کلات۔ کلات کہ موڑا چکرے گڑا آواران ڈسٹرکٹ شروع بی، چود بعد کہ مادگے کلات درکائے، انشو بازاری کے تے ارش بندے بلے۔ بلے۔ اے کلات نام، جی، جی، اے کلات نام پرچہ مادگیں کلات اِنت؟ نریں کلات پرچہ نہ گوشتا؟ ایشرا ما جست پد کتا، ما وتی واجکار یا حاکماں ما جست کتا، آ واجکار گوشگ ہمے بوتا کہ اے ہما سردارے کہ جتا ادا اتکا، اے سردارے کہ ہمے میار بوتا، گڑا ایشی ءِ ہستیں سردار، پدا ہما کہ ہمائی دعویٰ در بوتا، آرا اطلاع کتا کہ بیا، تئی مردم منی کرا آئی دستا اَت، یعنی میار دئیگی نہ بوتا، بلے اے ہستیں نزوریں ہمے نزوریں۔ نوجوان بوتا باریں یا کجا سردار بوتا، بلے ایشی ءَ وتی ہما میار ہمائی دستا داتا، نوں ہمے واسطہ ایشرا مادگے کلات گوشگ بوتا۔ جی، جی، باز وشیں معلومداری ئے، جوانیں معلومداری ئے کہ تو مارا دات کہ ایشی نام پمیشکا مادگیں کلات بوتا، بزاں تو مادگی کردارے کتا، تو نریں کردارے نہ کتا، اگاں تو نریں کردارے بکتیں گڑا مردیانی کردار آئی ءَ نہ کتا، آئی ءَ، جی، بس جی۔ ہما زالبولی کردار کتا، بلے آ وقت ءَ زالبولاں ہم وتی میار دگرا نہ داتا۔ نہ داتا۔ بلے ایشی انچیں کارے کتا کہ وتی یعنی میار ءَ را دومی سردارے حوالے ءَ داتا۔ بالکل صحیح گوشگئے۔ اچھا، ڈنڈار ءِ سور و آروسی مراگہ چون باں؟ آودے رسم و دودانی توکا چی ہستیں؟ قادر جان، اودے رسم و ہستیں اے وڑا کہ سور اگر بی پیسرا ہستیں، مردم گرداں بجار کناں، یکے دومی ءَ کمک لوٹاں۔ بلے۔ یا یکے وتی گنجائش ءَ را پسے داں، یا شکرے دنت، یا آرتے دنت، ہر کس وتی گنجائش ءَ را داں، بلے اے سم بجاراں آرا پدا بیراں۔ جی، جی۔ اگاں آئی ءِ دومی برا ءَ سور کہ بیت، پدا گڑا آ بھی ہمیشی ءَ را اگاں آئی ءَ 1000 روپی داتا، آ پدا دومی چکر اشرا 2000 دنت، کوشش کن ڈبل دنتے۔ جی، جی۔ سنگلے نہ دنتے، 1000 داتا، دو داتا، سے داتا، چار داتا، یعنی آ دنت کہ برے کنتے ہر حالا آئی ءِ مدد ءَ پدا کاں۔ او دومی پدا ہما بلوچی طرز ءَ ساری ءَ کہ بوتگاں، ہما وڑا انچو دوزی ادا وا نوکیں طرز ءَ کہ منگنی جوڑ کناں یا جی، بنا جی۔ کناں۔ جی، جی۔ جی، جی۔ اے طریقہ نوکیں نہ، یعنی بی کیسی کارا، اے چیز رسم میکرا، اودا نیست میکرا، الحمدللہ ما کوہنیں بلوچی رسم و دوداں گہ چلگا آں۔ جی، جی، آودے مقصد حال پرسی ءِ رنگ و داب چون ایں؟ گوں مردماں چے ہبر کناں، اگاں نہ چالیں ٹیٹے گوشاں؟ جی نا، میکرا تو ہستی یک کسانیں نوجوان بچکی بلے آترا وش اتک گڑا آترا چے ہبر کاں۔ جی، جی۔ آترا یلہ نہ نہ، ہر رنگ ہستی وتی بلوچی ہمے چیا نہ کاں، نوں کہ خیر ہمے گونڈیں پدریچ کہ درتگاں اے، بلکیں ما کناں بلے کہ آ کمو باز ہمے ساری اگاں یا 2000 ءِ اندازہ یعنی عمر یا 20 سال یا 30 سال اے سر استیں بغیر چہ ہبرا بالکل یل نہ دیاں۔ اچھا، ہمے چے ہبرا تو وتی جندے گوما بریں بکاں کم کہ مارا سرپدی بدے۔ بزاں ترا یک مردمے چہ ڈنڈارا چہ چے ہبر کنگا ایں، آ چون بیت؟ جی، من ترا گوشگاں کہ ترا گوشی مہربانی قدیر جان، تو شے سلامتی ہیر انت، تو مہربانی کہ ہموشی اللہ آرام کتا، انوں پدا وش ات گڑا شروع بیتیں ادا۔ ادا نوں پدا باز جوڑی بیتیں، وش ات تو کہ چے بیتیں؟ جی ہاں۔ چے بیتیں؟ اولی مگشاں، بگشاں السلام علیکم سر، تو جوڑ وشے، تئی طبیعت وشے، شریف جوڑ، پدا مگشاں مہربانی، تو شے مہربانی، خیریں، اللہ آرام کتا، تو مہربانی کا۔ جی، جی۔ مگشاں اللہ آرام کتا، تو جوڑ وشے، طبیعت وشے، نوں حال احوال کتا۔ جی، جی۔ پدا حال احوال دیگ باں کہ تو کجا بوتگے، کراچی ءَ بوتگے، کراچی ءَ چے کتا، کراچی ءَ چون بوتگے، کراچی ءَ۔ بلے، بلے لہتیں انچیں چیز بنتیں مئے چاگرد ءِ توکا آہان ما انفارمل گوشاں۔ بالفرض محال اے ہم یک عیبے زانگ بیتیں عبدالرشید ڈنڈاری۔ دلوں لوٹی کہ تئی گوما 2 گھنٹہ ءَ گپ بجنیں، پرچہ کہ تو زانتکارے، بلے وہد ہم وتی گڈی سیمسراں سر بوگی، من گوں تو گپ جنگ لوٹیں۔ اے ہم انفارملیں گپ باں، بزاں اے گپانی ضرورت پشت نہ کپی۔ چوش کہ ما گندیں عبدالرشید ڈنڈاری کہ یک مردمے ٹیلیفون ءَ انت، دومی مردم ترا جست کن کہ کے آ، تو آئی ءَ را گوشے کہ منی لوگ ءِ ٹیلیفونی ءَ ما پمیشکا ما گپ ءَ اتوں۔ منی جنین ءِ ٹیلیفون ءَ گوشیت، گڑا ترا چے ہیگو؟ نوں اے انفارملیں گپے نہ، آئی ءِ جن ءِ مسئلہ انت، تو چے جستے کنے کہ ترا چے ہیگو؟ اے یک انفارملیں گپے۔ او دومی تو یک مردمے را ہمے گپ ءَ گوشگ لوٹے۔ دومی تو ہمے گپا مردم ءَ را گوشگ لوٹے عبدالرشید ڈنڈاری، کہ بالفرض ترا یکے جست کن کہ تو گندگ نہ بوتگے، گڑا تو شے ما پہ علاج ءِ ہاترا نادراہی ءِ سلسلہ ءَ ما مزن شہر کراچی ءَ بوتگاں، جلگہیں شہر، ہمودا ما وتی علاج ءَ جنین برتا۔ نوں پدا ادا کسے انفارمل ہمے جستا کنتیں کہ تئی جنین ءَ زاناں چے بوتا؟ بھئی نوں ترا چے ضرورت ایں، آئی ءِ جنین ءَ چے بوتا؟ اے انفارمل ایں۔ لہتیں انچیں چیز باں کہ آ چیر اندر باں۔ گڑا یک حضرت عمر منی ہیالا ہمے گپا گوشی کہ منا یک رندے یک پیریں بلی یے منا لاجواب کاں۔ آ لاجواب اے حوالہ ءَ چے کاں کہ گوشی آئی ءَ را تالے گون بی، تال ءَ را چادرے پر بی، گوشانی سربرا پر بی۔ گڑا اے روگا بی، گڑا حضرت عمر جست کن کہ بلی اے چے انت ترا گونا؟ گوشی اگاں اے گوشگی چیز بوتیناں گڑا من چادر پر نہ داتگا۔ نوں ادا چے زانگ بی کہ ہرچ ہما چیزا را مان تو جست مکنے۔ تو چے گوشے اے چیزاں؟ چون گندے؟ جی بالکل، قدیر جان، بایدیں مارا اے وڑ کنگ لوٹیت کہ گڑا ہم سیکریٹ راز بوت کناں، آ ترا دات کت، چیز اگاں بازیں مردم تہو توکا گڑا ما بوتی ہے، مردم کہ ترا ما سیکریٹ طریقے گپ رکھے گڑا تو یلا اے دیم ہمارا نوں اندر جست نہیں کرے کہ گو تو اول کہ من ترا جست ما کنی، گو تو گپ آیا کیا من ترا جست ما کنی نا۔ جی، جی۔ اگاں من ترا جست کو تو بس منی مردم میں گپا گڑا مارا یلا بھی یلا بھی دے۔ مردم یلا ہی دے، گڑا یلا ہی دے۔ ہاں، اے ہم پٹ پولکاری ءِ زمرہ ءَ کئے۔ اے ہم پٹگے، پٹگے زمرہ ءَ کئے، تو چیا پٹے، تو چیا گور پٹ جوڑ بوتگے۔ ابید چریشی ءَ نوں ما ترا اے جستا کنگ لوٹیں کہ ڈنڈار ءِ توکا دکان، بازار، اودے ورگ چرگ، اودے حساب و کتاب چون انت؟ جی، اودا دکان و است، ترا ہر چیز ءِ دکان دست کپی، ہوٹل ءِ دکان ترا است، راشن شاپ، یا و ترا ہوٹل بھی رسی، اودا است ترا فروٹ و میوہ اے بھی کاں ترا دست کپاں۔ بلے، بلے۔ اے چیز سہولت الحمدللہ درست استاں۔ جی، جی، فوٹو کاپی ءِ دکان اودا بیتیں اناں؟ جی؟ فوٹو کاپی ءِ دکان استیں اودا ڈنڈارا اناں؟ فوٹو کاپی سر؟ جی، جی۔ آ، است سر۔ جی، جی، اے ضروری ایں چیزے، پرچہ کہ اودا دفتر، دفتر کجام استاں اودا؟ سرکاری؟ جی، دفتر اودا یونین کونسل ءِ تہنا دفتر استیں، اودا ہاسپٹل استاں، اسکول استیں، دگہ چیزے خاصیں دفتر انوں نیست اودا۔ اچھا، اودا اے چیز نیست۔ زرعی حوالہ ءَ تو اودا چے کشت و کشاری بیتیں؟ سر، زرعی حوالے اودا سے پیماز سک باز کاش بی اور گلہ جو وتی ہمے ضرورت، ما گوشن ضرورت، گوار، پانچ، اے وڑے سجیں چیز کوٹگ ء لوش، اے چیز بھی اودا با۔ انو الحمدللہ مالک کا بور جتا، سبزی ہم کسان بھنڈی، بٹاگ، اے وڑے چیز درست با۔ جی، لک منت وار وتی علاقہ ء بارہ ء یک کسانیں منظرے پیش کنگ ء۔ انچو سما بوت کہ ما ڈنڈار ء یلہ بوتیں، گوشداروکاں انچو سما کت کہ آ ڈنڈار ء بوتاں کہ اودا سور و آروسانی حوالہ ء شما گپ جت، اودے علاقہ ء حوالہ ء گپ جت۔ عبدالرشید ڈنڈاری شمئے آہگ ء گوما جوڑگ ء لک منت واراں اور سلامت باتے۔ منت واراں قدیر جان، تئی تو سلامت باتے۔ جی، وش وش دل باتے، آہگ ء گوما ہمراہداری کنگ ء لک منت۔ مئے گوما عبدالرشید ڈنڈاری کہ گپ جنگ ء ات، باز جوانیں گپ جنگ ء ات، سرپدیں گپ جنگ ء ات و ہمے گپ ء گوشگ ء ات کہ ڈنڈار ء توکا اے اے چیز است انت۔ و یک ٹیلیفونی ما ہوار گیجیں، وہد ہم گڈی سیمسرا سر بوتا۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، شمئے آواز پیداگ انت و پدا نشت۔ منی حیالا بانکی سنگینی گوہر نازش ات و نازش ء مارا سلام دات۔ دو گشتانا دوئیں رندا ما علیک کت، بلے منی حیالا منی توار اودا سر نہ بوت نازش کرا۔ جی، نازش سلامت بات ئے۔ مئے نوں کائیں چندے کلاہانی نیمگا موبائل کلو کہ مارا راہی کتا، ایس ایم ایس کتا۔ مئے بانکی سنگینی گوہر شمع مسکین ء گوشی مدامی شاد و گل بات ئے۔ پٹ و پول دو تہرے بنتیں، یکے ہما کہ کسانیں زہگ وتی لوگا ابید دگرے لوگا انچو کہ روتیں، اودا پٹگا بندات کن گوشے وتی لوگ انت۔ و دومی تہر ایش انت کہ کوہ و جنگل و گیابان ہم پٹ و پول کنگ بیتیں و اودا ہم پٹ و پول کننت و نوک نوکیں چیزانی درگیجگے جہد کنگ بیتیں و وتی نام مزن کنگے واسطہ۔ جی ہو، آ پٹ و پولکاری سکیں شریں چیزے کہ یک چیزے تو درگیجے، یک دریافتے تو کنے کہ گوستیں دورے توکا کجا کجا چیز بوتگاں، اے پٹ و پولکاری سکیں شریں چیزے۔ بلے اے نہ کہ لوگاں برو و گور پٹی بکاں یا کہ اود دگرانی چیزانا زوال بکاں، بہ پٹ و بچار و دوزی واسطہ وتی حیالا بتاچین۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ جی سر، وش، طبیعت وش اِنت؟ الحمدللہ، طبیعت شر نہ، چو تئی وڑا منا گتا کلگ و پشاک ء تپا۔ اللہ پاک وش سلامت بکنائے۔ آمین بات، شما ہم سلامت بات ئے۔ بلے ما گپ جنیں تچکا تچکا، ما انفارملا چہ درکائیں، فارملٹی نیمگا کائیں کہ یہ بنگپے ما ایر کتا کہ بازیں مردم پٹاں لوگانی توکا، اے پٹگ ء را شما چون گندے چاگردی ردا؟ جی سر، بازیں مئے کہ استیں چاگرد مردم کہ استاں، گیشتر کہ استیں زالبول و کسانیں زہگ کہ استیں یک مردمے لوگا برو، جی۔ گڑا گیشتر پٹ و لوٹ کننت۔ بلے وھدے کہ نوکیں، خاص کر ما بچاراں نوکیں لوگے کہ آیاں، و آ لوگا کہ استیں پیش پیش کناں، باتھ روم میلاں یا کہ الماری میلاں یا کہ گود و پوچ میلاں۔ ہر نیوا کہ است پٹ و پول کنگا یا۔ جی، جی۔ ایشانی کہ است گوشے کہ ما چیزا ناپگ گاری، ناپگ گاری۔ تو ناپگ پٹ۔ جی۔ نازش، پدا ہمے سبب انت کہ مہلوکاں وتی پیتی و الماریاں کہ استیں مرچی کلف جتگاں، لاک کتگاں۔ جی، آواز صاف نہ انت۔ جی، جی، آواز صاف نہ انت۔ وہد ہم ہلاس بوتا۔ یک منٹے جاوید گوشیں پش کپتا۔ لک منت وار آہگے گوں ما ہمراہداری کنگے۔ بانک سنگین گوہر نازش گوشگا کہ مردمانی ناپگ گار بی، روان دومی لوگا پٹاں و ہمے سبب ات کہ، ہمے سبب انت کہ آ مہلوک کہ استیں وتی لوگانی الماریاں لاک کنت، تالا کنت۔ او چہ کلگا چہ مارا گوش داریت سہراب کلگی، او مارا گوش داریت چہ شاہی تمپا جنید نور شاہی تمپی، او چہ شاہی تمپا چہ ایاز حسرت، او ہمے رنگا چہ سنگانی سرا چہ مارا گوش داریت بلال بی آر۔ ما اے کلیں گوش داروکانی گوں دل ء جہلانکی ء منت واریں۔ لوٹیں گوں ہمے گپا اجازت کہ اللہ شمئے پشت و پناہ بات، بلے پٹ و پولکاری مکنے، وتی اے عادت ء جان ء توکا بکشے۔ اللہ ء امانہ۔